มาอีก มาอีก มาเนี่ย บรรยากาศคือบ้านนอก คนมาเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำเลย เคยตาไล่ บ่เบียร์ บ่เบียร์ ลูกเขยลุงไรเลย เท่า กินเหล้าไหม เสิร์ฟข้าวในงานขาวดำแต่มื้อนี้ โอ้ กูว่าก็ดีกว่าแล้ว ถ่ายรูปมึงแทงไฮโลหรอวะ เป็นคนแดง เออ เป็นคนแดง มีแต่ภาพ อันนี้เด้ งานขาวดำ งานขาวดำหมอเข้ม มื้อนี้งานขาวดำหมอเข้มนะ จักหน่อยนี่ก็สิเคลื่อน สิเคลื่อนสังขารหมอเข้มไปป่าช้าจักหน่อยนี่ก็ได้ งานขาวดำหมอเข้มมื้อนี้คนหลายเด้อมื้อนี้ บรรยากาศคนหลายในบริเวณ เดชอุดมให้รับทราบนะครับ ขออนุญาตแจ้งกำหนดการพิธี มีแต่งานขาวดำนายเข้ม เป่าแคนเป่าปัญญาเดชอุดม ลูก มื้อนี้นะ ครับ ยายขอม เดี๋ยวลูกนางขอม จะกระทำขึ้นอยู่ที่ อยู่บ้านคำข่ามื้อนี้ นวดกันที่เคลื่อน ฌาปนสถาน ชั่วคราว สังขารไปป่าช้า คำข่า บ้านคำข่า ด้วยถนน ซึ่งอยู่ด้านทิศเหนือของหมู่บ้านเฮา มื้อนี้นะครับ บรรยากาศงานขาวดำหมอเข้มมาให้เบิ่งมื้อนี้ ศพเป่าแคนเป่าปัญญาเดชอุดมเพิ่นในเวลาประมาณบ่าย 2 โมง เยี่ยมเพิ่นได้เว้า เนื่องจากพระคุณเจ้าที่มาร่วมพิธีมื้อนี้ เพิ่นมีภารกิจ คือเพิ่นก็จะขึ้นมาเนาะ ในงานศพ เนื่องจากมื้อนี้เป็นวันลงอุโบสถนะครับ มื้อนี้วันตรงกับวันลงอุโบสถ งานขาวดำ ที่หางาน บ่าวเข้ม ปกติทั่วไป เป่าแคนเก่งนะเพิ่นน่ะ เรื่องเป่าแคนนี่ด้วยกัน เข้มเป่าแคน เก่ง เคลื่อนสรีระสังขารในเวลาประมาณบ่ายโมง แต่มื้อนี้มันตรงกับงาน เป็นบ้านคือเมืองก็มาหลายได้งาน เป็นวันพระเพิ่นลงอุโบสถนะครับ วันนี้ก็เลยเลื่อนไปสักหน่อยนะครับ ประมาณบ่ายโมงกว่า หรือประมาณบ่าย 2 โมงนี่ครับ พระสงฆ์เพิ่นจะ บ่าย 2 โมงขึ้นมา เพิ่นก็แล้ว ประมาณบ่าย 2 โมง พี่น้องก็ขอให้รับทราบ เพราะว่าเขาเจ้าสิมาอุโบสถเนาะ มื้อนี้วันศีลใหญ่มื้อนี้ วันบาปวันพกมื้อนี้ แต่มันตรงกับวันศีลใหญ่ ยาคูเบอร์โปรก็ต้องเป็นเวลาบ่าย 2 เขาเจ้าสิได้เคลื่อนสังขารหมอเข้มไปป่าช้า ขอให้ยอมพระกาศรวมซะนะครับ ให้พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลได้กินข้าวกินน้ำ นายเข้มหมอแคน นะครับ อีกประมาณบ่าย โมง ในมดในบ้านคำข่าในเจ้า ทำพิธีสวด บ้านคำข่านี่หมอเข้มเป่าแคนคักนะ สังขารเพิ่นแล้วนะครับ ตอนนี้หมอเข้มนี่เป่าแคนเป็นอยู่พี่น้องเอ้ย ท่านใดที่ยังไม่ได้กินข้าวก็ขอเชิญ เพิ่นเป็นโสดนะ ยังบ่มีลูกมีเมียนะ หมอเข้ม เที่ยงกันก่อนนะครับ ทางนี้บ้าน อาจารย์นี่พาบรรยากาศงานขาวดำหมอเข้มมาให้เบิ่งนะ มาร่วมงานให้ หลายบ้านหลายเมือง ได้มา ให้กินข้าวทุกคนนะครับ คาดว่าสุเทพบุญพร้อมหมู่ ให้เข้ามา งานขาวดำหมอเข้ม อยู่บ้านคำข่าเนาะ รถลาเขาเจ้าก็หลายนะ รถเป็นหลายนะ บริเวณบ้านคำข่ารถเรือเพิ่นหลายเลย เขาเจ้ามางานขาวดำ มาซอยการซอยงานเนาะ ซอยการซอยงาน งานขาวดำบ่าวเข้ม บ้านคำข่าเฮาซึ่งอยู่ด้านทิศเหนือห่างจากบ้านงานประมาณ ลูกชายของ 1 กิโลเมตร ยายขอม บ้านคำข่า หมู่ งานขาวดำหมอเข้ม 2 นะครับ